أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже нилъеда лъалаха, гьаб тӀарикъаталъул вирдал, азул адабазасан ккола камилаб какичуриялда ал гьари. Ал гьарулев заманалда какичуриялда вукӀин. ХӀатта ЧӀикӀаса кӀудияс къуддиса сирругьу цо мажлисалда абуна, какичуризе ресги букӀагойила какичуричӀого вирдал гьарулев чи. Суал тӀурмар гъос абуна, гьев вукӀинила хӀарихьат гьав мурид. Дилавиз белилесаламу. Гьанже бачӀуна суал, гьаб хӀайзалда ругел руччабаз гьал вирдазе, рабитӀаялъе какичуриялдасан. Гьанже гьелъеги нилъеда рагӀулеб букӀана, чӀахӀиял чаз абунила, ва дов Меселасул МухӀаммад афандияс къуддиса сирругьу, цогидазги, дида рагӀараб жо гьадуз абунилан, какиги чурун гьарилилан. Гьадин нилъеда ШафигӀил мазгьабалъул тӀахьазда батула, хӀайзалда, нифасалдаги чӀужуялъ какичуризе бегьуларила. Гъолъие хӀарамаб бугила какичуризе, амма. Гьанже гъоб жо гурого нилъер тӀахьазда батулечӀелъулха, гьанже тӀахьазда батараб жо гурого щибха гӀадамазе бицине гьалез. Гьанже бачӀуна гьоб данде ккунгутӀи. Какичуризе бегьулари гьадинха. ХӀайзалдаги чӀужуялъ вирдал гьарилила, амма какичуриларила, аммаха. Абула цо-цоз. Гьадин гьеб суал баян гьабун, даб жо бицине вакӀа мугъ. Гьадин нилъер мазгьаб ункъо бугоха. ШафигӀил, ХӀанафил, Маликил, АхӀмадил. Гьанже кинаб мазгьабалда гьабуниги гьабураб жоги нилъер рикӀкӀуна, нилъер батӀалъиги гьечӀо. Дида кӀудияс АхӀмад афандияс абулеб рагӀана гьаб цо бакӀалда, цо данделъиялда абуна гъос, гьаб ункъо мазгьабалъулила гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъе бищун гӀагараб бугила ХӀанафил мазгьаб. Гьанже гьеб суалги, гьанже гьеб какичуриял суалги, гьебги балармал ХӀанафил мазгьабалъ босараб бугин кколеб буго аз, чӀахӀиял чаз. Гьанже ХӀанафил мазгьабалъул тӀахьазда щибха хъвалеб бугеб? Гьаб тӀехь буго нилъер ХӀашияту Ибни ГӀабидин абу машгьураб буго нилъер аб. Раддул МухӀтар гӀала Дуррил Мухтар. Гьанже гьаб бакӀалда Ибну ГӀабидиница гьеб хӀайзалдаги чӀужуял какичуриялъул суал гьеб баян гьабулеб буго кӀиго бакӀалда. Гьаб мустагӀмалаб лъел бицунеб бакӀалдаги, доб хӀайзалъул китаб, доб бакӀалдаги, хӀайзал бицунеб бакӀалдаги. Щиб гьанже алс абулеб? Алс абулеб хӀасил буго гьадинаб. ХӀанафил мазгьабалда рекъон, щибаб какил гӀужтӀа. ХӀатта тӀаде сунатаб как балеб букӀун батани, мисаллъи, тагьаджуд, духӀа. ХӀайзал гьечӀмал, рацӀцӀалъиялги махал гьел как ралел чӀужуги гъодинаб гӀадат буго гьелъул. Гьанже гьагъал каказул заманалдаги гъой чӀужуялъе сунатаб буго какичуризе. ЧӀуго какичури махал фарилдаяб какичури, имма яги хӀадас борхизе амун ният гьабиларо. Гьабила сунат тӀубазе. Амун гъолъие сунатаб бугелъул, мустахӀаббаб буго гъолъие какичуризе. Гьеб махалалъ гьеб мустахӀаббаб жо гьабизе абун, сунатаб жо гьабизе абун, сунат тӀубазе абун ният гьабун какичурила алъ. Какичурунила, ай, гьема жинирго гъоб как балеб бакӀалда какикьоялда гӀодоги чӀун, алъила Аллагь рехсолила, гьема тасбихӀ гьабилила. Гъоб как балеб гӀанасеб заманаялъ гӀаги. Гьанже гьедин гьабунанила, алъие хъвалила, абулеб аз, гъоб жинца бараб, цебеккун рарал каказул бищун камилаб, бищун мухӀканаб, бищун берцинаб какил кири. Гъоле гъубцин гъодинаб кири щвелила алъие, гьада гӀадатияб гуребха, гъо бищунго мухӀканго, камилго баралъул кири щвелила гьалъие гьадин гьабураб мехалъ. Гьанже гьалда рекъон бачӀунеб бугоха, гъоб рабитӀа вирдазе гьабигеха. РабитӀа вирдалги, гьема радалги бакъанидаги гьарулел ругелъул гъол, гьема гуреб цоги магъал гьабунаниги гъол кколаха, какил гӀужтӀе кколаха гъол. Гьанже гъоб какие, мисал, щуябго какие, какиги чурун, гьема гъоб какикьола гӀодоги чӀун, гъоб заманалда Аллагь рехсолеб гьечӀониги, хӀатта гъоб кӀиябго радалги бакъанидаги гъоб кӀиго какиягӀаги кколечӀищха гъоб суннат тӀубай? Гьал хӀанафиядасул суннатаб жо. Гьема гъочӀурал какиги чурила, какиги чурун гъоб нияталда, гьал суннат тӀубазе абураб нияталда какиги чурила. Гьема гьалалъ какиги чурун гӀодоги чӀун жиндирго гьабулеб жо вирдал гьарила алъ. РабитӀаги гьабила, нилъеда лъалаха рабитӀаялъе гъоб Къуръан, гьема АлхӀамги Къулгьуги цӀалулароха, гъобги цӀаличӀого гьабула рабитӀа. Гъол устазабиги, гьема гьала дагьабги рикӀкӀад, гӀадаталда цере чӀезарулелдасаха цо дагьабги рикӀкӀад ругеллъун хиялги гьабула. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги гьабизе, Аллагьас гьабуралъул натижаги хӀасилги кьеги, гьема гьал гьел батӀинал амрадалги тӀаса аги, гьема гьал тахлият кьеги Аллагьас. Киназего.